Praise the Lord to everyone. May God bless you. Mulanda Kahwang men tesiwa ha mulanda Kahwang men fa. We welcome you in the Youth with Fire. Mulanda Youth with Fire de welcome na meng nang. I believe God is going to mold you and shape you in His desire and plans. Tau ating la ka dai nang Kahwang nang ayen da a phau ha cha nge ya mu he man bu phak lak sa yang i ya mong bu kien nang ha kem glak sa tau ating la ka dai nang. Today's specific topic over demonic love versus godly love. Tini bu topic akia nyua demonic anu yaha teman na i mai mong bu lam a kem bu atau kan bu hiang a yaha ye kau kau ma kan bu atau chiang a hunang. Many young couples, they are in demonic relationship, which is killing their life, which is spoiling their life, and they are in depression. They don't know how to get over from it. Ma bu chilalan ma bu tang semlan tini ngani teman ngi bang nang. Chahe chare kan bu sekon na tan tei kan bu hatawa teman lei wan da yaha nu yaha ye kau kau me. Yang hatau kia yong yim si bu ban lam me tei kan bu teman ngi bang nang hatau kaya ma bu yen ma bu yang hatau me chahe chare yen nu he miang bun bu teman ngi bang nang. Today we will learn how to overcome. Tau khai tini teman hatau ma hangka teman overcome na miang lak hatau nga hunang. Be till the last. Tau khai akam da ngoi sa na man hatau da lei khai. Because before overcoming, you must know what is the problem. Hang jing ne si bu na miang wa teman hatau problems ba bu overcome na miang lak jing na wang na hangi pa solution teman hatau learn na miang lak hatau nang. So that's what we need to go through the process. Tau khai teman na wang na teman hatau le overcome na miang jing na process teman na akung wang lak bong bong. There are many messages we have received. Teman na ma bu hatau message teman na receive na miang nang. There are a lot of girls, those who are stuck. Yang ma bu sekolan hatau ma teman na kan ma leng ba is yang hatau ma yong stuck na miang bu lan ngo nang. They don't want it to do that what they are doing now. Yang hatau ma bu sekolan ni na hatau nau ya tang semlan hatau ma bu iman na yong yan hu yang bu iman hatau ma bu taya yo ok bu lan ma ngo nang. They're living depressed. Yang iman na yong depressed na miang nang. Many wanted to commit suicide. Yang ma bu ka dalan yen commit suicide na miang hu bu lan ma ngo nang. Why? Hang ne? Due to this demonic love relationship. Hatau jing na teman na Yesu bu ba lam ma teman na hatau anu yaha ye kau ka ma teman na kan bu jing ne. So how it begins? Hatau hang ka wang bu si? Because devil always not like that the godly people may go in the godly fellowship, in the vision of God, in the, you know, life and the career and goal. Hang jing ne si bu na miang ka ma anu yaha hatau yaha miang a teman da au bu hatau tang semlan na amai ba lam kata amai na menjong ka ne. Yang iman jing goal iman jing future hatau men tang we ka ne sa iman hatau ba amai ba lam da au bu ye tai hu yaha miang hatau anu yaha. Because when he wanted to defeat you, he will not come in the physical form. He will be subdue someone who can spoil your life. Hatau kashi hatau kia iman a hatau iman a yeseng iman a hatau kia hatau ma bu meng ba mai ba ma bu hatau meng ba jong da yang hatau ma iman yana lan jeng nga hu hatau kia meng tam hu nang. This person is just born in the Christian family doesn't mean he having the fruit of Christ. Hatau kada iya Christian family hatau Kahwang noksa jama bu bu jia si iyang iman ma hatau ba yaha achau alik ngo bu yeji. True love makes you free. Ateng ba kan bu kaya nang da free na miang tam nang. But the diabolic love always want you to bind with the chains. Yang boy hatau kasi hatau nu yaha ma kan bu kaya hipak fe ma hatau nang da sa tam nang hatau mong hatau yong mong sang bo hatau sa tam nang. Where boy's attention only to get you. Yang teman na tala na jam hipak fe ma nang hayak lak jeng le hipak fe ma hatau ki hai le nang. It never value the others' opinion, what they are thinking, what they want. No, that is mine only, what I want to do it. Yang alolan advice meng bu alolan ngau bu opinion iman a ok bu ye jai hu. Hatau seko ajeng ne si bu ma ajeng ne sa hatau kia iman a hatau natalan hatau kia tenang. Many girls personally they say us, "Brother, we don't wanted to do, but what to do? He is giving me warning. I will commit suicide. I will spoil my life. I will be die." Mabu sekolan hatau youth tang semlan mabu hatau kia text meng nang ngau nang. Ujai brother no hatau kia tau ye si hu si bu de. No tau hatau kia relationship tau ye tai hu si bu de yang boy. Iya ada hatau kia warning pa nang. Tau nang ye ya lema nang ye ngo lema tau hatau kia leng lakai hatau kia tui leng lakai hatau kia meng tai lakai sa ayan meng lakai ayan tui lakai sa hatau kia yong a blackmail na meng na tam nang. But that is truth. They are not going to do anything. Yang boy hatau ateng nang hatau a iman a hango nang da he blackmail na meng bo champa iman a hatau kia ye kem kla. Already these all kinds of addiction they were doing. Hatau kia already i ayan ma hatau a iman a leng hu nang. The reason they wanna make you more depressed. Hatau reason hang isi shibun meng kama iman apa nang da yong a hatau pa lam a depress meng lak cheng na i yan cheng na hai nang a mong sang lak cheng na iman hatau kia ngau tam nang. This is the demonic force. Hatau a demonic force meng tam nang. Suicide. Hatau a suicide na meng tam nang. Murders. Hatau a tui bu nang. Eating all kinds of addictive things. Yang hatau kaya mabu ha yang ameng hatau kia ta ha si bu lam hatau kia addicted meng tam nang. These all are the fruit of devil. Hatau kong kamba ya ha ameng alek ngot nang. I didn't say that love is sin. Tau na manda love kan bua anu ja si ibu jeje. Love is from God. Kan bua Kawang mapai bu ngonang. But love should be like a Christ. Yang boy kan bua temana Jisu Krista temanda kan bu jale kala bong bong yang. So these kind of a demonic relationship begins with the force. Tau kai hatau kan bu hatau ese hatau hangi pala mu kan bu hatau ese demonic force mu temanda kan bu pai bu ngonang. Coming behind again and again, "I will do this, I will do that," and many people accept these proposals. Yang a tok pai da mabu ka talan hatau kia na talan seko tok pai da tau nang ye ya lema tau hatau kia meng lakai tau nang ye ya lema tau li lakai no tau nang ye ya lema tau hatau ha lakai yu yeng lakai tau kan ting ma ka si lakai se nang tok pai da mabu chang nang nang ye tau lema se hatau yong demonic force ma hatau love pai bu ngonang. My dear sisters, tau kai tau kan bu nya nau. Don't worry. Nang mong ta sang. If you fall in, nang hatau man nang fall na meng kama. Today you will be raised. Tani nang hatau mabu nang lau ok lak ngonang. I believe God is going to redeem you. Tau kai tau ateng laka te nang Kawang hatau bang nyak mabu nang a ta rangai tam. God is going to touch you. Yang Kawang nang da touch meng kala tani. A true person who loves. Awi nang da ateng pa makan nang ge hatau. He will sit. Iya nang song masot kala. And he will talk to you. Yang hatau ateng pa kan bu kata nang da ngau kala. He will help you to grow in Christ. Yang iya hatau ateng pa kan bu kata cha nang da Krista yaha acha man nang da chong na tam kala. There will be prayer together. Yang iman nang facham se yup lak chang e kala. There will be worship together. Iman nang facham se worship na meng lak. So if you love someone, nang ateng pa man nang kata atam na kan mun meng kala. Better to discuss with your families. Nang seko na chia na ta na chia nang kan bu kata cha ngo bun meng ma better to speak hatau nang noksa da discuss meng la wang pong yang. Build the plan of future. Yang nang i cham sa future hang ka kem lak sau ngui ka lak sau ta na hang ka kem lak hatau hi dai hatau ngau lak wang pong yang. Try to achieve your goals of your life. Yang nang i cham sa nang i hi dai hatau ngui klak hatau goal hatau nang i cham sa hatau achieve meng la kong pong yang. And go with the proper word way, what the word of God says that. Yang hatau Kawang ngau ma hang ke i hatau kia nang i cham sa hatau kia kiam la kong pong yang. According to his words. Kawang ngau ja sa ki kia nang i ki ngau la kong pong yang. Your life will be blessed. Hatau kaya nang i yan mu he mang klak. Now come to how to overcome. Tau kai sa teman hang ka overcome na meng la kata. See, this kind of person only greedy for you. Tau kai hatau ki bu kata cha nang nang hai tau lak chang la iman mong chang chu tai ma yong greedy mai ngo nang. They didn't care about anything. Iman na hang mu care na ye meng hang tu iman na hang ko ye tai. Just they are forcing. Iman na just nang da force na meng nang. Ako ko ngo ha se. Why? To get you. Hangne shibun meng ma nang taulak jing na he iman a force meng nang. Once he get, Aoba nang taulak a iman e. It will be continue, continue, continue. Iman a aoba nang tau sorak a aoba nang seko i seko na nang a natan ba ja tang na nang paya be. Hatau paya iman a, iman hak ngobu, iman a leng ngobu kong kamba anu continue na meng a tai nang. One day you will spoil your name, your family name too. Yang a nyi ja nang mano meng a tam gulak, yang a nang nok sao meng, nang nyi nok nok sam mano meng a tam gulak. So, yang a nang phai bu nang sen yu e halan mano meng tam gulak. So, if you are stuck in like that, nang hatau lam ma nang stuck na meng a ngobu meng kama. Don't try to face everything by your own selves. Nang hatau ma nang saham so shia hatau ke face na ta meng. Discuss with your family, discuss with your mom, dad, discuss with your elder brothers and the sisters. Nang hatau kibu ma nang a stuck na meng a ngobu meng kama nang a nang nyu de nang a share na meng do. Nang pa de nang a i yok pun meng ma nang nyu de. Nang nyu de i yok pun meng kama nang a nang nya de nang je de. Nang nya nang je de i yok pun meng ma nang sem nyu e halan de. Share na meng yang hatau ma bu overcome na meng a jing na nang ngang do. At least they are family. At least nang sem, nang nyi nok nok sa da nang a share na meng nang ngang do. Take out your fear. Nang nyam ngobu nang da, nang nyi nok nok sa nang da tirak yang sa nang nyam ngobu hatau nang nyam bu ata da ngai yang vun do yang nang nyi nok nok sa. Because your fear only the tool that he enter in your life. Hang jing ne shibun meng ma nang nyam bu kaya hatau nyi nok nok nang jing na nang jing na hatau vi ja na meng nang. I wanted to tell you, they are your family, whether they will scold you. Tau kai, tau na ma nang da i hu ba. They will be slap you two, three. Aus nang hatau i ngai bu meng ma nyi nok nang da ti gulak, ga si kama nang da yak pha ka hoi lai gulak. But at least they will stand with you. Yang poi, at least hak i yak poi nang phai jami, nang nyi nok nok sa nang phai support na meng gulak. Because they will talk to him. Hang na shibun meng ma hatau ka da da nyi nok nok sa ngau gulak. You will be overcome. Nang a hatau yang phai ma overcome na meng gulak. Because you need help, my dear sister. Tau kai hang jing ne shibun meng kama nang a yan jing na yong a jam lak hatau nang phai help hatau wong pung nang. Everything we cannot face alone. Hipak fi ma teman a nang saha teman a face meng yi ok lak. We feel weak. Teman a hipak i mai ka ta na meng da wada teman a wong ya nang ba nyai to nyai tai na. Pray for God's strength for your life. Tau kai nang kawang wong jing na nang yop tau. Today I believe God is talking to someone. Tau kai tenyi tau ateng la ka ta nang kawang nang ya nang ngau ka. Holy Spirit going to empower you. Ya ha chau kai nang da empower na meng ta ma wong nang tam gulak. Give you boldness. Kawang nang da hatau ya ha chau kai nang da ngau lo tam na boldness pha gulak. To overcome from your fears. Hatau nang nyam ngobu ya ha nyam ngobu hatau overcome na meng jing ne. Don't fear. Tau kai nang ta nyam. Resist the devil. Nang hatau nang da pok pu ya ha ese nang a resist na meng hatau. Say that till now, whatever you want to spoil, you already spoiled it, but I believe my Christ can rebuild it. Tau kai tenyi da ngoi se nang hang i ma nyam ngo nang ki hatau kong kembo nang a ya ha hatau nu ya ha ba ta ya nang kawang jing na wong nang kawang ma bu wong nang nang yop tau hatau kai nang da nang nyam ngobu ya ha ma nyam ngobu ese tai lak ngo nang. Today I will give my life to God. Tau kai tenyi tau kawang a ya na tau kawang sa da phana phala kai se nang kawang ba jing a jap tau. So if you are not able to understand anything, you can comment us. Tau kai tenyi hatau topic ma nang a confuse na meng a nang mong da yo ong ba ngobu na meng kama nang comments meng bu ok lak. Me and my wife both are available always for the counseling and that, you know, comforting you and praying for you. Nyi fi bu ma asako hai tu mi mui i available nyi fi bu ma no hipak always hatau available na hipak ngo nang hatau ma nang counseling ya hu bu na meng bu nang ma bu yop pu ya hu bu na meng bu hipak fi ma text meng bu ya text meng bu ok lak. I believe God is going to empower you. Tau kai tau ateng la ka ta nang kawang nang da wong nang tam gulak. Overcome. Overcome na meng da. Learn what is the true love. Tau kai ateng ba kan bo hang i si hatau mui lan tang sem lan hatau seng ya ha. Next video we will see about what is the godly ordained marriage. Tau kai next video ma ateng ba kawang a mong bu ma teman a hang ka order marriage life hatau ya lak hatau ngau lak. May God bless you. Mui lan da kawang mui ma ba.